أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakomori watukufu, ngamumnikoni zintsusa za kiislamu za ya suku ya leo. Mwenyezi Mungu nandze kari dju suna mo wanono. Ri ndo muhazini, riredjeya salama salimina. Mwenyezi Mungu yarinike heri ya he ya huwa ya leo, yarinike ze heri za hezi ntsihu pia. Mwenyezi Mungu yarinike djoka na heri ya heze ntsi yatru dju, yaitukuze, yarirende wanadamu maislamu, yarirende wanadamu maona haya, yarirende wanadamu makuza nambi. Mwenyezi Mungu yaritole uwayi walo mwentsi, yawabehe hule. Emaja ya leo, tsidja na maja mbili, ndraru. Emaja ha, ya handani nde ya Ikoni, ya nkado ya pvili, nde maja ya Azali, ne mwanahe, Nurul Huda wal Fatihu. Ya labda, ya lo patron, ya ho wana wa pambe, ya wanome. Emaja ya raru, ndo wanadamu walo hunu wambo ntsi ngende ondo, no wakala ntsi za eresa hunu. Na udjifahari ka wo wandru, na tsi ngarambula nao. Maja ya handani, tsidja ndrongoza na umangu wa Ikoni. Hauka hairi ele djimbo hairi pvo rilo na morizo nao. Hauka wa omdja Ikoni ngamlala ho hidzani, ndjuha hidzani. Wanaume hangu wa Ikoni, tsika udjani mdrongozeni, nimwambieni, nyinyi mkaulida ndrongo hindru usoni mwa Athumani Mpwashida. Madjitso. Na heka shindi, na mrendeni birana, rana zini ya mrenda oni. Hauka wanaume watru wa Ikoni, mfanya ndrongo za mudjuza ratsuparo ziona, wabwe matso hatru hata ridjeri unde enamna inu. Hauka mfanya ndrongo za mudjuza ratsuparo ziona, wakati kao, emakoko hatru. Wao ndo warenga, ndo wamba ngwadjo tsauwa, wafa watru wana no watsurumwa ni mtru wana. Leo wanaume watru wa Ikoni, mfanya twabia mbi, hauka zila twabia mbi. Hauka wabwe matso hatru karidja paro ona, hata wala wafaume wa he Komori, eka wadja omdji wa Ikoni, wafanya wabundjiliyo, uhali wako Bishioni. Juzi mfanya zalingana nani za mdjipviani. Hauka mkama konsi ya izo mwaka ufanya. Mwende mrenge mibuu, mdja mtsimbe kwa Bishioni, hamwende Bishio hamwe shedziwa. Msisi ka unu haya, msisi kavaya djisa, msisi karongowa ya djisa, msisi kavamba kavaya. Abonge, emakoko hatru, bandula hatru, wala mwengu wa Ikoni, wakaudhuba mo onguntsini, ni watsife watru wana. Sha mo mlapvioni, ni wandru mwafanya zitwabia zila. Kamna hamba nitsi watru wana. Hauka emana rarongowa pvanu, oramba ze twabia mbi mwazifanya juzi, mwakaurenga Athumani Mpwashiba na Koko Makoshi mumsisa mwele Bishio, emakoko hatru. Wakautsaha uhuru, wakautsaha uwatwaniya, wakautsaha ufahari, zila kwadja zifanya. Aba bo monao, bo wana wa Ikoni, mwambe nyi wa Ikoni. Makoko hatru, wala mwengu wakaudhubu barini, ni watsife watru wana. Eba wadjorenga eshisi, edziwa lo Bishioni, wasise mtru wana, hama ndau. Hauka wakati makoko hatru wakaulwa mwengu wadhube, wauwa Bushi, wamba kwatsurumwa ni Mbushi. Na Mbushi apvaha, uwo nde yarende ya patron usoni mwa Azali. No haraya. Kodjo hamba, mtukufu, maona haya. Kwadjuwa ba kwadjadjo kapvo warekele Bishio, walisise mri, walisise Yahudi na dhwalimu. Nyinyi wa Ikoni mkaulila hindri? Nyi wandru mwauliwa shababi wa 30, mwauliwa wa 28, wasa walo ma handicapés. Athumani Mpwashiba na Koko Makoshi, watsubi hamwona watanga. Na mnambiye bo wa Ikoni, uwo il est capable, nge capable ya humfanyani bila na izo. Ayiri, djeli kadja kaunti yani mwenje, nyo yarile ntsi zo wana hatru. Izo ndizo nimwambiyao nyi. Apvo nge nyi wana wa Ikoni. Mkahamba pvala, ngamrirendao nayi, no mdjirende nayi. Mkahamba, parce que djeli nyi wana wa Ikoni. Mwakafanya zitwabiya nyi pvungufu zila. Mwende mwamenye le bisho la hatru. Msidjine le bisho la hatru. Bayi djeli nyi wana wa Ikoni. Mzalwa ne ze hamadi. Mzalwa no wadzadze wakaulwa, wakautsaha uhuru wahe Komori. Wakautsaha uwatwaniya wahe Ikoni. Amumlabiyo, kamwadjifanya twabiya mada zila. Sha kamtsudjuwa wandru wamzayani, no wamlelani de mana, mwenda mwarenga mtru wana mwadja mwakahumsisa, amwe le bisho lila, yanyaliye, yalikake, larendeha nadjisi, hatru mdja apvaha, warendeha nadjisi, hauka wamrenge nyi piya nyi mashababi, kamtsina sheo, kamtsina adabu, wo mwiso hata udja apvaha, hamdharau nini, harenge mdjomba hanyu, enda mtriya mwa djumba la directeur, la utowa roho, utoli pva wandru. Hayini fwa wandru lopitali, rega, re madji, re kodjwamba sindano, kodjwamba comprimé, enda mbi hayiyo. Apvo namdjuwe kana Athumani Mpwashiba na Koko Makoshi katsina madharau yatsumfanyani. Haka mwono nika, nyi wandru mwalateze CD. Hauka Athumani Mpwashiba ngudjuwe tarehi ya Ikoni. Sha mwamba pvala mkaudja mdje mrenge tarehi ya Ikoni. Mumnike mmenyefu. Na kaunu haya, sha le utsizo. Na mlale hidzani kandami. Mlale hidzani, mdjuhe hidzani. Bahi leo mdo hima ba kamtsina mwenje, kamtsina mwenje, ya pvo raha, yo de yengwe bo wa Ikoni. Tsiziya pvanu. Ize nkado ya pvili, ngamdunguzo, wapvambe wanomewa ni Fatihu, wanomewa ni Nuru Luhuda wal Fatihu wa Azali Athumani. Nimdunguze nyi midji, mwaka urema Azali eshigoma bahari anome wana hanyu. Kadja anome wana, anome mapvambe. Wakanyu wadzadze, midji. Mwarema Azali eshigoma. Kamdjazaya wana mwawasomesa. Kamdjazaya wana walo na ankili. Sheli mkamzaya bo wadzadze. Wana hanyu wanomewa. Hamwe le twi, hamwe se société mafia ya Mitsudje. Djeli nyinyi wadzadze, mwaza wana wala. Mkamzaya wana wendza ankili. Mzaya wana wendza hikima. Mzaya wana wakaenda wasome wadjuwa rume ntsi. Mzaya wana walo na hamu ne ntsi. Mzaya wana wadjoka ele sahala haulidziwa mwe eshiswa sha Komori. Bayi wadjoka na ankili. Sha mzaya malaba. Ehe. Elewo Azali na Nuru Luhuda wal Fatihu na Koko Makoshi, warengo wana hanyu, wawafanya wapvambe. Ngwado ngwamba wewe ngodjo usesishani leo, wewe maudu ngodjo piha, we maudu ngodjo fua, we maudu ngodjo pasi. Iyo ni namna Azali yarengo wana hanyu, bo wadzadze, mdongo urenga Koko Makoshi, mumpishe ze mbe, ne matovyo uledja ze mba, nena mze Athumani, mmono djuze uziwani. Kahatso hudja raye re mwana, re mdrumshe. Harenge ngoma hareme. Kamdziyani hamba ngamumreme yone we ngoma bo uziwani. Hauka mstahiki, tsimliliyani shababi, mnyongofu, yasoma, yakana ilimu yadjuwa ni le ntsi. Tsimrihitswa tsika udja inde katu bo uziwani, nadja nimnikeni. Emna haramu wa Junaidi, enda himi pvahe nguzino. Weyafanyiza ningana naye. Sha nkado wa pvili bo Junaidi, rikukala ntsiza pvanu. Bahi nyi wadzadze mwazaye wana mwanu, mremawe magoma. Mwambo pvala wana hanyu mwapve kwadjepva. Haramu. Nize mwana hangu. Nimsomese. Nikauhe. Amlidwe twamaya hangu. Yende harumwa ni mtwana. La honte, bo wadzadze mwazaye wana. La honte, bo wandru washe mwalolwanwa ne le tui. Hauka zinda zila rakahamba. Hauka tsi ndi la lycée, la mdzadze yahala ne mbaba, yotso lycée mwana. Leo ngamlindao Fatu yadje yafanye nini? Ngutsodjo fanya ze twabiya zila mze Athumani Makoshi yazifanyao. Hauka mtsike ntsi kale wa Athumani madharau, no utoze vusheri, ne ubonezi, yandjo midjini hanyu. Ye swali katawaza. Hauka ikatsutawaza, hauka mtsinambiye ka Athumani Azali ngulao Beit Salam, hata handja mdjini kangena upvo. Masuzi, ndeya mshindao garini hata djo kandza waswili. Nyinyi wababa mumbali yao, yandjo msihirini, kamtsumwambiya yandjo msihirini watawaza. Yapvo nyinyi, kaudja rimlongozeni. Bo wana zidjomba mlo mwe Komori. Mwandru mwadunga Athumani, mumrema ule kotsi. Ngodjo mnyesani, yamnyeseni, yarenge, yakauhe, yamliseni. Hauka izo nde za baki. Hau maudu mdjo pvo tasi, mwamba Athumani harenge hanika Fatihu. Bahi mdohe mama bakana, imfanyani surprise. Mkaulida hindri bo wana zidjomba, mwaonomewa ni Nuru Luhuja wal Fatuhu. Mkaulida hindri nyi wandru mwaonomewa ni Koko Makoshi na Athumani Mpwashiba. Nuru Luhuja wazala Athumani. Rengo wapvambe wao. Haina mndru ndo mnike turu yahe yadjoka upviha. Ba mndru ngawe na haki. Hauka emana waka warenga udja warende wapvambe. Mdzadze wakati na wakati wondja pvani yapvihe. Na apvo hemna mpvambe wamrenga. Udjoka udja ya mdo fanye turu suku yandja pvani. Na ndo bali ya tsena. Ne nyungu yahe. Oha mdzadze wahe kangudjo wapvishe mdzadze waho. Hauka ntswamnika mdzadze Ambari, il a le temps de faire la cuisine. Il a le temps ya hula nyungu. Apvo nge nyi wapvambe. Mwaonomewa. Hauka pvaha, mrende hama boyi fi, ngamnukao. Nyandanyi, wandru mwaonomewa ni Nuru Luhuja wal Fatuhu, wa Azali, wa Athumani na Ambari. Watso daniya ya subutu amba kana non, ça se fait pas. Sha nyontsi piya mdaza. Parce que mrende hindri. Mrende hama. Nde pvondze yinu. Kamwone pvondze yinu. Nyi wandru mwadunga Azali. Vous êtes gagnants de pvondze yinu. Hata yinu ngiyo na valeur, hauka yinu nge tsongo no sisa ishi sahani, shika shirafu. Apvo nge. Rikaudja pvanu rimlongozeni. Rimlongozeni wala kartsite mwimbili. Kanyi watwana. Ngambu mauni mtwana. Maudu Anzani ngudjo roha, yadjo pvo tasi, yamwambiyeni kana Fatihu nde, Nuru Luhuja wal Fatihu wa Azali, nde urengwe président. Ngamdjoka unyamazi mwambe hindri, oku mrende hama gondzi, nyi wandru mlole na nyinya Athumani Mpwashiba. Danyi mtso subutu mwahe mama oza tsi ndo wa baba hanyu. Tsi ndo wandru washe hanyu. Tsi danyi mwamba mnomewa ne le tui. Nuru al Fatuhu. Nuru Luhuja. Eka ushindi. Ndo wanika turu haina usikodjo kanda pvishe mdzadze waho. Hauka nyontsi piya mwaonomewa ni Fatihu. Tsimdharau nyinyi mba msomo mwasoma. Tsimdharau nyinyi ze ankili zahanyu. Hauka kamtsina hamu ne ntsi. Dami, nisomese mwana hangu, nimrume style, yende yalo mwana mtwana? Non. Amwe rikaudja rimwambiyeni kana mlinde ba yo nde yengwe. Athumani Mpwashiba harenge wa baba hanyu. Harenge e ma position. Hawapashe yadja mbedume dja mpunda. Leo, Nuru Luhudja wal Fatihu harenge haka warenge wana hanyu. Hawarende maboyi ngwadjo ndo na upisha mdzadze wahe, e madjimbi ya nazi, ni nyama. Hauka tsamba kana risho nde shendo koyo hula ndo madjimbi ya nazi. Abwe nge nyinyi mwana toto, tuyi mwanomewa. Ni Nuru Luhudja wal Fatihu wa Nzali. Haina mndru ngena e turu yahe suku yadjo kaenda yapishiye Ambari. Yapishe ne mndru mshe wahe. Yapishe ne mndru mshe wa Lukumani. Yapishe na Ilhamu. Hauka mndru ndo maboyi. Haina mndru ngena turu suku yadjo kaenda yapishiye mdzadze wa Koko Mashoshi. E turu yadjo kaenda yapishiye Nuru Luhudja. E turu ya pvili yadjo kaenda yapishiye woyi wambwa Lukumani, e turu ya raru ngondo yapisha Ilhamu. E yabaki yapvo inu, ngodjo ndo renge eze silipo za mbaba, za mze Anzali na Ambari ye fuwa. Izo nde za mbakiyani. Bo wana zidjomba mwanomewa hamwe société mafia. Leo, Nuru Dina Apotu na She Salimu ridja rimlongozeni. Nyi nde ba Bob Denard wa pvili harumwa entsi yahatru. E ma Bob Denard wa raru nda wanu watreze candidature wakaenda wavalide mze Athumani. Hauka mtsanga fuvu djidji. Djipvu nguvu, parce que djeli kamdja kamwahenda, pvantsi nda pvo radjo waswili. Sha haina mndru, rimshitakia Mwenyezi Mungu. Hauka mtsike surpris, nyi mkaunida surpris ya hindri bo wana zidjomba. Mwishi harumwa e société mafia. Mkaunida hindri, itso tsi lazima. Apvo nge nyinyi wadjomba. Mdrongo hima pvanu. Mwamba karidja hundra malezi ngarideyao. Nyinyi, tsi nde mdjoka udja mrinike leso, haka mdjo trenda mbishiye. Mvaye. Mdjisitiri. Nge mdje mnike wandru leso, wandru mlo hunu mdrongo hamba. Eka rimi pvanu, si hamba e politique. Ngasi neze iko zahatru dja wewe pvo ulo ne iko. Nga undani ya hongo ambo dja pvo ulo ndani ya turambao. Eka mndru ngodjo kaunika mndru leso, mndru natrende yadjinike leso yahe. Nge yadja tsahe mndru yamnike leso. Mi ndjana studio. Wewe urongwao pvanu amba karitsudjuwa namna urongwao ngarimo pvanu rude ya wandru wapvaya unayi. Una le droit. Parce que wewe mwanadamu eka uhimia pvo ngovao, okupvadja koko makoshi. Sha uhima pvo quelque soit ngohima ude wandru, sha udjisitiri upvaya wandru. Uka mdrumshe. Na mdrumshe wa amba zéro dame, we lazimu yapvaye, yadjirengeze. Hauka eka mndru nguna ndru tengoni, izo mndru akotrenda ngola mndru trenda ngalo le pvao mndru yapvaya. E valeur ya mdrumshe ka urongo ndru tengoni, mndru tsena mwangalie namna yapvaya. Hamwangalie namna yapvamba. Eza mwone kapvatsi djibu. Hauka djata kurushazi, izo kartso tari zidjo. Sha upvanayi, ngaridjo hudja hata wewe, wambao rimi pvanu ngarambao, ka ngaridjo wamba ndro wapvao nayi. Wewe, wende pvanu no mndru wapvao nayi, otso zamba. Hauka pvo utsongo hima pvo amba, eza hatru, apvo fuko udjo amba, eza hahe. Sisi rimi pvanu ngambo ngarililozi liloza unafiki. Rika urongwa pvanu. Rambe ni siku na kutsongo dja rimi pvanu rishemeza gazo. Oui, leo uka uhwa ngwabukana, we mdzadze wazaya. Dje, djana wahima warideya wamba ngari, eni siku so dja rimi pvanu rivumbwa gazo. Pvala uka udiwaza ka uka uridansi. Sha leo udja unahana. Ka, shila ikoza sha mwana. Hairi pvo hadja udja uyelewao. Mi ndjadja pvanu nike mndru leso. Non. Tsidja pvanu nambe ze mbi zi nihundrao mimi. Hauka eze mbi zipvira mwe Komori, zila zahangu. Hauka eze mbi zipvira mwe ntsi hangu, eka ndja zamba ndo pvo udjoka udja zambe. Eka tsi pvanayi ndo pvo udjoka unicorrige. Nde yanona na pvanayi na dubo pvondze. Nde mwandzani wangu yanona na pvanayi, wo ndo udjoka unicorrige bo mauli, omva wapva ula tsi haki, tsi ndjema. Djeli, mimi ntsi bana, ngami bana yako kwa mbali. No eka tsi pvatsi dubo pvondze pvo tsuka mrambi pvala upvanayi. Kodjo amba yewe yambwa première dame. Astaghfir. Na mweso wa mi bwa Komori tsamba première dame, zéro dame. Apvo nge leo, eka ridja pvanu, on est osé de dire qu'est-ce que on passe dans ma tête. Tsuona mndru hayi ndjadja pvanu, ndjeni rongo unjuge, aka mi ntsina hujuge. Sha mndru udja nuheshelezi zezila wahamba, wakaurideya pvanu. Sha mi tsi mndru wa unika mndru leso, ntsunika mndru leso. Je dis qu'est-ce que je vois. Je dis qu'est-ce que ça me touche dans mon cœur. Je vois qu'est-ce que j'ai besoin. Sha ndjadja pvanu nike mndru leso. Parce que Komori, wala tsi wandru wa unikwa leso. Mkomori, mwambiye trende, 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 yado trende hata pvatsina ta direction. Sha kena uriziya udja pvanu, rudwa mana mrudi mtrende. Apvo nge leo rika udja pvanu, rimwambiye mze Athumani mpvwa shiba. Na ko mzina biyaya hamwe midji ya wandru ele nye, ze nyama za wandru ne ze mbe, ne makonti kiyamba na monti ne ze sayi za baki. Rika udja ruhambe kana mredjeyi dingonyi. Be madzi mwayafanya. Nye yawe Komori. Wote ze vusheri mfanya wa Komori. Si wandjume ngaridjo uzamba. Na ina pvwa buli mna haramu ya hime pvanu ambe ngundjibu. Tsi mdharau nini, ra mwanamshe. Ra mwanamme udjo ka hima pvanu ambe ngudja ndjibu izo nahamba. Lo dada, towa hure. Parce que katsudjuwa, ena mna ntsi yayendao. Surtout le ulo hunu udjo ka hima pvanu yandjibu, wewe udjida iyo. Pourquoi ulo hunu? Ulawa madzi, unyo kodjo utsoredjeyi Komori ndo wanwe madji ya barafu. Ulawa madzi hunu, pvo ulawa madzi Farantsa utsoredjeyi uhanyo ndo wala shahula shapviwa shilo shema. Uhamba entsi ngiyo ndjema. Ngotsodjo ka uno dhulumihe. Uke hunu, uke tsi hindru. Uke inu, uke mbungufu. Uke hunu, uke mlaanifu. Na pvwe ntsi yaho ngiyo ndro. Non, jamais. Ndjadjo ka mwa entsi ya mada yinu. Ngamtambiho. Ngamdemwa bista mama hata ndjo kandza nihundre shahula nile. Entsi yangu ngiyo ndro, nipve dingu. Bahi mndru wa madu uwo, wotsi di mndru ndjo ka udja pvanu na bekana. Ngudje nike wandru leso. Ntsudjo kana ntsi ndjema. Enda undro. Ndro hendji Farantsa ndje nike ntsi ndo lipva nyumba, no lipva madji, no lipva empo. Na apvo kanga mwatru ntsina uzilipva. Hapvo katsika wewe mwanadamu. Muhima wo pvanu mwa baza ni kuru mondro. Nyinyi nganyi akili? Non. Yakili yahanyu ngiya ma debwati. Debwati vide yinu. Sa vile vide la, inu ngiyo na vide ndja ita madji. Parce que kayitsi ita madji apvo pute yinu ngiyo na akili. Pourquoi? Nyi wanaume mdo hima pvanu. Mdo hima mwa attaquer wandru. Pourquoi vous retournez pas chez vous? Djeli nyi wandru waume. Parce que mana mtsoredjeyi mwanyu tukadidi ntsi wandru waume. Ngamdjirenda uka nyi wandru waume, sha nyi tsi wandru waume. Vous êtes pas des hommes. Mndru mme, eka ka ntsi ya kidjeni, eka ka mwa ntsi ya kidjeni, uliswa mwa ntsi ya kidjeni, ado ame ntsi ya ngendro ndro. Pourquoi uke ntsi hunu? Utsodjuwa wendza hwanyu. Wambe ntsi ngiyo ndjema. Mimi tsi ka ntsi hunu. Uke ntsi yangu ngiyo mbi. Udja pvamwa bakana ngara attaquer wo, ngaridjo handa. Si karidji siasa. Na wewe wambao wo kwidji. Parce que mwana siasa, mdjwa siasa, yo uko pvanu zambiwao. Yo uko pvanu zipvihwao. Sha eka kahule, ado pvire yamba izo yandzao, nizo yatsuhandza. Parce que sisi mana ripvao pvanu, si karidji siasa. Sha ngarambao mbi zirihundra hamwe ntsi hatru. Parce que ntsi hatru, ketsina undru tsotsi ndanyi. Apvo nge nyinyi wana zidjomba. Nanyi wana undru wa mararu mdo hunu. Mdo wambe ntsi ngiyo ndjema. Mtsodjo ka Farantsa. Mdo nwa, mle madzi mnwe kodjo na pvwe ntsi yanyu ngiyo ndjema. Pourquoi mtsoredjeyi omuhanyu? Wambe ntsi yanyu ngiyo ndjema. Parce que kamtsudjuwa isho mwandzao. Yo nde mana. Sha mla pvioni. On lâche pas le combat. On lâche pas le combat. Ngaridjo hamba hata siku zidjo kauka. Parce que si ondro mlo na hamu ne ntsi yahatru. Sha nyinyi kamtsina hamu ne ntsi hanyu. Odjo ona mndru mbaba yadje pvanu, handza nunguru mwando na pvala, ngihununguru horo maburuweti na mashariyo. Ngono mwana mshe himi pvanu ngombo yendzi ngenda ondro na pvala katsondania nguli bwa eresa. Pourquoi ukontso dania huli bwa eresa? Djuha. Usa mwe ntsi yaho wa metsi yangu yondo. Ba mimi tsidjuwa ke ntsi yangu ngiyo mbi de mana nadja zangu pvanu. Sha ndjadjuwa kana ntsi ndjema ndjo ndje Farantsa nifanye hindri, ndje Farantsa ndonwa, ntsinwe madji, ntsiwone mwenje. Na pvalo hatru ngizo? Non. Nike hunu, ntsuwona madji. Ntsuyela, ntsuwunwa, ntsuwona madji. Hata telefoni ntsudjuwa usharge. Hunu kamkontsi nifanye hindri. Na izo hwatru amwe ntsi yangu ngizo. Ba inyi wanafiki wa madzi. Kamdjatsi mwe fierté hanyu. Hauka si sema na radja hunu rakantsi, ridjuwa ke ntsi yahatru ngiyo ndjema. Ngiyo mbi. De mana. Apvo nge. Ngamziyo pvanu. Nimwambiye bo Fati, bo Nurul Huda wa Fatihu. Zindri zo raka umwambiya. Kaum ele twila unomewa, lila ala maboyi wa pambe. Awe nge tsika udja nyinyi bo wadzadze. Wana hanyu wa unomewa mwe le twilinu. Madji itsondea mkalantsizani. Hauka kamdjaka uzombeleya, mzaye wana, ondro warumwa ni mtwana. Wakati kaunyi wadzadze mwazaa wana walamu, nyi wadzadze wa mila miswiri. Nyi wadzadze ma fierté. Mkamba pvala mzaya wana, mwatwale kweli mwende mwasomesa wadjuwa mfaidi, wadjuwa mfaidi, maulu mdje mhundre mana. Mkauha, wana hanyu warende ha wa pambe. Wana hanyu wa Fatihu na Azali na Bara warenge, wahoseze nyungu. Nyontsi piya mwa unomewa yapvo. Nyi wa pambe, nyi wa pambe, maboyi. Nyi maboyi, wadzadze hanyu wazaya maboyi. Sha kwadjazaya wana wendza ankili. Hauka mdjuwa ka nyi wadzadze mwazaa wana wo piya, nyi tsi mabana koko makoshi. Hauka nyi ma fierté. Mtru wa hana hanyu wasoma mkauwalinda leo mdja msomo wana hanyu mwarende maboyi. Tsi bayi wala warenda maboyi ngamwaparo midjini hanyu, ngodja mwatsindziya mbe na ndrovi mwanika hula, murengeza sa mwatso mabakulini wenda za wamba, tsu. Izo nde zambakeni bo Wakomori. Ntsi itsona madji, itsona mwendje, itsona shahula, itsona unono, itsona msomo. Iyo ntsi. Yo nde mana uko mimi, nikatsha wala tsi sha mrongo, kana ntsi ngiyo ndjema mi so mwana mala drogue, ye drogue. Hauka ntsi yaho ngiyo ndjema, udjo wenda zaho. Hunu Farantsa hauka ntsi koni, kutsona mwendje, kutsona madji, kutsona pvandru wa hala. Esha trongo kwa ntsi unu hindru tso udjo wenda zaho. Undru angala, ndjomba ho mze Athumani mpvwa shibabu yambe ntsi ngenda wondo. Mbe ntsi unafiki, ba nyi wanafiki piya nyi Wakomori. Vous êtes tous menteurs, menteuses. Twadwazi ha madani, mwarende ha malada, mwarende ha magundzi, ro wababa, ro wadzadze, ro mashababi. Hapvo ngono mwana mme pvalo, hayime mwandzo ndjibu, ngo ndjibu na mbe hindri bo mtru zabe. Kuzinu namba wendwa lazimu uzabe. Wewe naka ufikiri ka we mwana mme nadje na hundra we truhushe. Udjuwa truhushe. Tahe wana mwadongo hema pvanu ndjibu, wala mtru wauna matruhushe, truhushe. Yasondwa wandru washe, wana washe warenga, wamba wandru washe. Wamba wandru waume, no, wala wandru washe. Mafana na wandru waume. Hauka zinu nambao nyinyi. Mabuzi dume mdongo hema pvanu mufanye droit de réponse mwadjibu. Wapvane di ntsi mdara unyinyi nyontsi piya. Rani, rwa mzani, rwa midjini hanyu. Hauka nyi kamtsina fierté. Tsi mshindini mi mdrumshe mabele sha mwayizo. Mrenge mabele wana shuhanyu wa imao pvalo mdjikaza. Hata pvamwe ndo renda ukartunda, kartunda studio ratriya, wo mwadjirenda wandru washe, mwarengeze studio za tumva yao. Ndziyo pvanu ndrongoze na mdjomba tu, na mwana djana ilidjuza kafanya interview problème za madji. Wewe una idjomba. Wapvele shati la blo ntudjwa pvala uka ukestiwani sheni daivi. Wana, watoto ma ni mantori wanu. Wewe, wagula pvo kana bese, ye via uhisiza Komori, ngedjo uhisiza Komori. Bo dada. Harumwa yentsi kakapvatsi madji, huka réserve. Après udji yapvo, udjo dwa makana. Hayi pvanu ngasi hama wakati wa djuwa, we dada. Unabira nguwa zale kwa kweli wo Mkomori, uparo ne jazi Mkomori. Wamba kapvatsi madji katsushinda yandjie hamwe ze tiyo malahoni, yoyo kiri. Ndo enda hamwe tiyo nde ronga. Haulo kapvatsi madji hamwe she ze tiyo za miraya, za midji za miraya, ngazendao. Yoyo kiri. Sha hata ze tiyo kazitsuhenda. Ni sirikali, msi yapvo. Mronde mabido ya koma o mahurani pia. Mrenge wandru hazi. Ngwatrie magari wohuza, woheze ze bazari zo wandru washe hanyu. Wabungu fuka mwono haya. Na izo pia uzifanyo nde sirikali. Akwa runo, utsidji fura nde gula mola, o shema ola aja, abo siku wakamba, e pvanu ngarifanya travaux, ngarifanya travaux. Travaux yofanyiwa. Sha pvo mlo wajinga, pvo ka réserve. Hau pvalu wewe mna idjomba we mabala kwa hamba kana, pvanu ngasi wakati wa djuwa, pvo ka pvala wa problèmes za madji, la pvo bawe daba. Balu mweze ntsi pia, balu le mana raroha, ridjuwe, ridjuwe izo ratsuka udjuwa. Unabie ntsi, ya paro nda hata ketsi na madji. Unabie ntsi, ndo dongo bala 250 nda hula bidon la madji, bo daba la shonga. Okuwa ni mabwa ka urongowa mtsu amnika, uka usiwa kwa wakati wadja yapvo. Ndje apvo ngamdjiro zenewo, kimbwa lambwa. Kapvatsi madji, kapvatsi madji, ezi sima na zikayi. Madji katsuheya mweze tiyo, madji lapva etiyo ya hodauni ya uketsuhenda. She ze tiyo za miraya zuhenda. Madji kapvatsi. Haina ntsi tsuna madji pvo tsu ka réserve. Shema na nyinyi mdjo apvo mdjirezo neo. Badi kamtsina réserve hamwe ze mémoire za hanyu. Au kamrandi hawa mezi, ngamdjo apvo mdja mwimbi. Nomnikwa vero. Na mwone haya bwana ume wa Komori. Vous êtes pas honte, kamtsuna haya. Mndru mdjomba manda yo banya udjo eme apvo. Uhime udo bakana pvanu ngasi wakati wa djuwa. Ehe, e wakati wa djuwa. Wewe umbisha uparo djeneza e djazeni. Wamba ngapvo problème ya mwendje, mwendje ngodjao no kupea. Sha madji, harumwa ntsi tsuna madji, eyo ntsi bo daba la shonga. Udjo ime apvo do bakana pvanu ngasi wakati tsidji wose, wahusi tsidji ndrini. Kapvwe mvua kedja na pvo ba. He, e wadjo ka madji dje. Ukunyi société mafia ini mlogwa entreprise ya mabido. Ngamhuzao madji. Kamtsuna haya. Mndru yakane shahula pvo katsudjo shipia. Hasibabu madji. Mndru nwa pvo katsina shahula ya pia. Sha mndru ngena shahula katsudjo shipia. Hasibabu madji. Ba wewe mna idjomba udjo ime apvo, do amba kana, pvanu ngasi wakati wa djuwa. Wewe, bese pvalu kudja zalwa Komori. Sha djeli udja zalwa Komori, kudja djudja pvala udjo urapve marapve ya yala. Kamtsina madji, ngezi sima na zikana madji. E madji, katsuhe o malahoni, hodahoni mndru katsuhundra madji, ngeze tiyo za midji za miraya, ena zikane madji. Sha mrenge madji, ngamhuzao. Yani, bo djaula. Mwahuza hata mwatowe ze silipo zanyu mhuzao. Yani, bo djaula. Société mafia, nganyi wandru mwakantsa ta mlale ere poro eni mndru ya djapvo. Mumrenge passeport, kaka mdja mnike passeport, ngutonfule za kindwa dingoni. Après mdje mdo hundra maelezo yapvo, muhima mo, mo rapvia marapvia. Pvalo diable. Zio pvanu, nombele mwana mahangu, Hadji Mbae Swalihi, umri na maesha mema. Nombele Bibi Fatuma, Mnyezi Mungu pvanu aliyo, udjo mnika utukufu na udjamalifu, o wakati wa monda wani Mnyezi Mungu udjo wa monda. Mnyezi Mungu udjo mnikani maesha mema, Mnyezi Mungu yamnikeni imani, yamnikeni subra, ranyi reze fami ro wana, Mnyezi Mungu yamtulizeni ze roho. Mnyezi Mungu yamnikeni watwaniya, ba iyo nde ntsi hanyu, lazima mwiwaniliye. Wakomori, risarambu waka entsi, ye mwinyi yo Hadji Mbae Swalihi na Fatima. Haka wafungwa, no wasaya wafungwa. Wao nde wenye ntsi, sha nyinyi, mapvaha, mayahudi, mlo amwa ntsi nitsi Wakomori. Ne udjwe mapva mna be ntsi ngenda ondro, na ingendo nayi, wotsi Mkomori. Haka mtsona mwandja muyadjululiwa mwanahe, kapvatsi mahakama, kapvatsi mwono wa tanga, yadje pvanu, yadjadwa bakana, ha ntsi ngenda ondro, wewe ulo Farantsa. Kutsona madji, kutsona mwendje, sha kwatsi muhindi. Redjeyi, undake ntso hanyu. Pvanu ni malaba, malaba. Bahi pvado djandru pvanu, hamba ngwadjo arinike leso. Amtsote be mwabishiya nge mwadjo nika ondru leso. Mi ndjadja pvanu nike mndru leso mimi. Tsidja pvanu nambe zembi zipvira harumwa entsi hangu. Isho nde sha nipveya pvanu. Tsibali yeye wiko yahangu, parce que mi tsi journaliste. Ndjabuwa studio hangu. Sha c'est mon téléphone. Je parle qu'est-ce que j'ai envie. Je parle qu'est-ce que je vois. Kapvatsi mndru djo shinda nidjeza dingoni pvanu. Ngamdjo rongowa izo zintambisha rohoni hangu. Ntsina ufahamu. Hauka nde ntsi hangu. Même c'est vrai, ngamlo, ngamno, ngamfanyao hazi, ngamlipvwa tous les mois. Sha ngamina droit ya wanile ntsi hangu. Ngamina droit ya wone zendao, zendao nayi, na wana zidjomba. Nwana zibaba, nwana ndru mararu walo pvanu. Piya hindri djo rongowa pvanu ndo wandza yandifanye droit de réponse. Ngamdjo mkantsi djaba. Parce que ntsu mriyani. Hauka ya hudji, wo mndru kamriya. Même mdjeni hadja nguteze ntsi yangu shere, ntsodjo mdjibu fadhali ka mndru hama ndami rirambula nao. Apvenge. Zo pvanu. Basi wandjume ngwendo muhazini, sitsi ndo wakantsi, walinda walipvwa ile eresa wadje pvanu wala, wambe ngwanika wandru leso. Sha si usimbuha. Si ngaridjo sha ritowa. Ngarandzo redjeyi omo hatru. Parce que ze nyumba zahatru raziwa, ngarandzo rende zikale ntiti. Tsi ndani mndru ulala hunu mfiye hunu. Ndo amba zali nguru mndru. Na kumsi hunu mkantsi. Nyanda yabo nyi wanafiki. Nzitru siri ni ndo magauni ni ngamzunguwao nizo. Fikiri ngatsoka ura mndru pvanu. Tsena mndru na dange. Udjo pvanu yadjadjibu mndru, mndru na dange. Mi pvo mimi ngami mwema. Hauka mimi tsi mndru bahati. Ntsudjibulwa ni mndru mme. Sha ntsudjibulwa ni wandru wazali. Yapvo bravo. Hauka we mndru mshe, apvaha sa elewa. Sha ntsudjibulwa ni mndru mme, mva ya siri. Sha mdjibulwa ni mndru mdzadze, mva gauni na jupe na studio na silipo. Iyo nde message hangu nikausha haina mna idjomba utuka ucha pvanu. Na pva ile gauni lila, ya pva ine silipo yadje pvanu. Parce que hamdjoka haina mna ibaba yadjo pvanu, bo ngam mconsidérer mademoiselle ou madame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kati de mondo tizeleji, amtosoma bo Comores. Vive les Comores. Continuez le combat.